perkenan-Nyalah sehingga pada malam ini kita dapat berkumpul, bertemu pandang, sekalipun pertemuan kita ini dalam suasana berkabung. Yakki hadere' di halaman rumah duka untuk bersama-sama mengikuti acara takziah ri nia'na almarhumah Ibunda, tunipakala'birita Hajja Hadaeng, ammoterang ri ero' kalompoanna Allata'ala beberapa hari yang lalu. Almarhumah adalah sosok yang sangat disayangi oleh para putra putrinya, oleh para menantunya, oleh para cucunya, oleh keluarga besarnya, bahkan handai tolan yang mengenal almarhumah. Tapi anrinni minjo Karaeng Allata'ala ampappacinikangi kakoasanna. Angkanaya manna antekamma lantanna pangngainta mange ri almarhumah Ibunda Hadaeng, mingka nia'mi Allata'ala lantangangammi pangngainna. Lanri kammana minjo almarhumah, nania'mo nikio' ri Allata'ala, anrioloi ngasengki. Nakatte nia' kanja tallasa' ri kamma-kammaya anne tenanaji nanisseng kana siapaya. Ri se'rea sala waktu massing-massing lanakio' tonjaki Allata'ala. Erokki yareka teaki, sadiaki yareka tena nakisadia, garringki yareka tenaja nakigarring, rungkaki apalagi punna toa maki. Kullu nafsin zaikatul maut. Ia ngaseng anu ma'nyawaya musti lallaloi ngasengi kamateang. Sebelum saya lanjut, pertama-tama, pala' popporoka ri Pak Haji, Veteran Haji Muslim, karena sempat di sekali mami kukaluppai. Ya. Ya. Karu-karua le'baka senneng asara, nabelka Haji Abdul Aziz. Nampa pibulangi ri sarana, iya lasso. Ania pale acara lam. Asika ri kokoa ya. Nakana kujoppokki ko natemako. Teka malah najoppo punna rai ri boro. Iya, mekka toppa kalau. Hadirin, nne, selamanna punna tena mettoja acara, saya berada di kebun. Mantan Kepala Dinas Capil pindukku, baru dende naik, Veteranda Dengawi. Biasaya punna pagawe na pensiun, lari mai ri kotaya ammantang. Angngura tongi sikatti pensiun lari mai ri desaya. Ko daripada jadi semut di kota, lebih baik jadi gajah di desa. Yang kedua, kenapa saya terjun di bidang perkebunan? Pangajara'na gurungku Haji Manja. Apa nakana? Oh, Nasiri'. Talakio' Nasi ja nakke. Nasiri'. Jama-jamang paling jaia pahalana, iamintu potania. Ia ngaseng sibatu lino jama-jamanga, tenamo lanjai pahalana pakokoa. Ko nangapaji? Nako nampa pinakanre tanging-tanginta kulara, gappa maki isse pahala. Nakanre jangang-jangang. Nako punna wattu bataraki, ikatte pakokoa, biasaki kio' angnganre-anre batara. Ka pagawe kontu, lakukuta'nangko. Sikurangang nule'ba' kio' nganre-nganre gaji? Nganre-nganre gaji. Punna pakoko, na wattu batara, akkioki nganre batara, napabokongiki pole. Mingka punna pakanre gaji, tale'bakkai kana bulang-bulang akkio' maki nganre-anre gaji ri ballakku. Justru saya terjun di bidang pertanian. Hadirin yang saya hormati, kamateanga biasami kupau, karena kematian adalah hal yang sangat pasti. Tenamo pastianna nanikanaya mate. Ya. Eko pun pas kate. Pammopporang mama' ya. Situ jenna nu sumpah dari jemmempo. Amangan dudua. Singkana-kana salah tumattoanginga. Tiniami bulu'ne pore punna tanre punna menteng. Mingka kupaua ki nakke manna cidonga gassi menteng. Saya usahakan berdiri. Kebetulan sempat singgari dokterka. Ada juga dokter di Borok. Limangallo manna nataba bosi dok. Paressa sai garringa. Nakana anu, dengan nataba ko flu. Kukana teaji flu burung. Apa teaji ko corona. Nakana alhamdulillah bellaji. Ya. Tapi kamana minjo ri bangia. Karena saya terlalu capek, saya akan batasi diri. Tena jana kusallo dudu la bicara. Insya Allah la bicara ja. Sanggenna singa la. Punna malla-mallaki sanggenna singa rambu alloa. Sanggenna singa bicara ya. Kamateang adalah hal yang sangat pasti. Ri bulan 11 siaganga Pak Haji Abdul Aziz mange pala-pala doang. Nipappala doangangi salah seorang calon kepala desa. Bisi-bisi ri nakke. Dengawi, apa lakupauangi ra'yaka nanaborong-borongi napilei? Ko tammako jai dudu, tammako sarro dudu sa'rannu, bisi-bisi mamako. Pauang mami, inai tampilei a, anre tamatennu. Nakutina jaki dosa karing kutina. نفس بما تسعى. Nakana Karaeng Allata'ala sitojeng-tojenna wattu kabattuanna kiamat ada dua. Kiamat besar dan kiamat kecil. Matea, kiamat ca'di. Na ia kabattuanna kamateanga, attantui mange ri kau ke'nang. Temmako bata-batai, musti lamateko. Na yang najia Karaeng Allata'ala narahasiakangi. Angngapa Karaeng Allata'ala narahasiakangi matea? لتجزى كل نفس بما تسعى. Sola-solanna rupataua nanibalasa sallang ri ahera sesuai apa panggaukanna ri wattunna attallasa' tompo'na linoa. Punna kammaja panggaukanta, jimanja. Kammaja panggaukanta, bainena, jimanja almarhumah. Alhamdulillah. Nia' ngaseng injo nituruki. Insya Allah ri akhirat tarongkoki sala. Amin. Hadirin yang saya hormati, katte nia' kittallasa' ri tompo'na linoa. Pertama-tama, parallu nisseng battu temai. Inne. Makarua, kemaiki. Kemaiki nenne. Yang ketiga, lakeki mae. Jadi pertama battu kemaiki. Ilalang ri kitta tasawufka nipaui angkana kabattuanta lengkapji le'ba' naterangkan Karaeng Allata'ala. Sisalai pendapatna taua. Kalau kita belajar dalam ilmu antropologi, naniboyai assala'na taua, utamanya dalam teori evolusi Darwin. Apa nakana? Human of existential is monkey. Ya. Na ia assala'na rupataua battui ri dareka, dare be'jari tau. Saya pernah kuliah. Ya. Injo pakutana. Menurut teori evolusi Darwin, dari mana asalnya manusia? Kutulisiki joreng dari Tuhan. Tanre kululusu'. Iapa nakilulusu' nikana battu ri dare', ka dare' jari tau. Kamma-kamma nia' pendapat yang terbaru di Ketamba Pongro. Human of existential is by. Na ia assala'na rupataua battui ri jangang-janganga. Jangang-jangang be caritana. Nasaba' iaji olo'-olo', jangang-jangang appare' balla'. Tau appare' to balla'. Siratangi tau appare' balla' ka assala'na jangang-jangang. Menurut pendapatna, pendapat Pongro. Sekalipun seorang ahli arkeologi bangsa Inggris. Bagaimana di dalam Al-Quran? Kuranganga singkamma itareka'na duloloa. Assala'na rupataua. Pertama, battu ri buttaya. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Battu ri buttaya ko kupa'jari ke'nang. Anu battu tonji ri buttaya sikamma kaparalluang tallasa'nu. Mingka u'rangi, buttaya tonji sallang tampa' pammoterannu. Injo parallu nikasumpa. Ya. Makarua, assalatta battu ri je'neka. خلق من ماء دافق. Nipa'jari rupataua battu ri je'ne' accuncuruka. Accuncuru' tojeng itu, Ustaz. Dan saya kata siapa naccuncuru'? Air yang terpencar. Yang ketiga, assalatta battu ri pepeka. خلق مما خلق الإنسان من صلصال كالفخار. Nipa'jari rupataua battu ri butta, anging bolonga bambang pepe'. Yang keempat, assalatta battu ri anginga. ثم سواه ونفخ فيه من روحه. Nanampa napassukku' Allah Ta'ala kajarianta, nasaba' naturuki anging. Hadirin, na maki' naki-analisa secara singkat. Assalatta battu ri buttaya. Ya. Mae maki' nakialle sipa' baji'na buttaya. Buttaya nasipakkangi sipa' sa'bara'. Manna nionjo', tale'bakka akkana-kana. Sa'bara'na. Ya. Appisona. Manna niboro' tena nalari. Manna ninangkala, nibingkung, mere'-mere'ji. Appisona. Ya, tena natinggi langga. Jadi punna nia' tau tinggi langga, apalagi punna tulusu' natempa barambanna, iaminna jarina ipake dinnyallang, cucunna ijonjo deng riolo, silamaka nammattu. Sisingkulu' narasa tai. Sangngajampa barang takkaluppai ri sipa' buttana. Niangka'mi kalea, nitinggiammi kalea, nitunaimi tu kasia-sia. Ya. Apalagi punna karaeng. Tanre mae jep karaeng larroi. Hadirin tu nipakala'birikku ngaseng naik hadir. Ia ngaseng minne tau niman ri buttaya. Mange pako ri buttaya lasa. Anu ciniki. Ya, kamma minjo sipa' buttaya. Lanri kammana minjo nakana tu buaya, teako herangi punna ciniko tau ta'liwa-liwa, apalagi punna tau nataba garring beru. Nakana tu buaya, "Beru daimi cambaya."